Од Потьма велеса тиихть кить, и стоящий трактор велеть кучкаса. Тя афкуксонь события, сяс мон ёран азомс теенть и видео снятьфтян, сяс мес кись ашель кунара, и штоба ардомс минь веленьконди Од Потьмав, шабра велев, коза ветешка километра, ардат пцтай част. Но тяни вага тяса тиихть. Тяфтама кись тяни. Ну тяни мон тейнть няфтьса кить Од Потьмать велетьса сонцень, ванода, кодама кись. Пцтай ся вастса, тяса Од Потьмать, велезень кучкаса, вов тяфтама. Шарьхкодьса, што Россиянь ломаттненди тя аф пяк интересна, сяс мес Россиять ламонц велетне тяфтапт, тяфтама ки мархта, но ломаттне, конат эряйхть лия вастса, мон арьсян, синь тейст кармай интересна. Авось тиса, тисазь тя кить мзярдонга, улема. Ну, ни аф ламода.